यही देखो, ये गोपाल दादा, राजू सेठ। क्यों रे, तम तो इतनी लेट है, थोड़ा जल्दी आणो थो नी? अरे राजू भैया, गोपाल दादा, तमे कई बताए, हमें तो उन्हें गाड़ी ने परेशान करके रख देना तुम, जे में हम लेट हो गया यार। अरे ना ना ना, वा गाड़ी बदली दो, नी तो आज तो भूखा ज मरिया है, कहीं ठोकाई जाओगा तो यूं ज मरी जाओगा। अरे जितेन भाई, जल्दी करो यार, अपन शादी में लेट हो रिया है और इंदौर चलना में भी तो टाइम लगेगो। अरे कर तो रियो यार, और कितनी जल्दी करूं मैं? थारे मालम ही नी, जल्दी जल्दी का चक्कर में मैंने सुबह से कई भी नी खायो है और सुबह से एक गिलास चाय पी है मैं। हाँ हाँ, पियो है नी। अरे दादा, वा भी नी पी है मैंने। अरे जितेन भैया, कई ना कई खा पी लेता यार, एक तो अपने वहां पहुंचना में टाइम लगेगो और ऊपर से अपन ने पिंटू भैया को घर भी नी देख्यो, पूछता पूछता जानो पड़ेगो अपने। अरे हव रे, रास्ता में जहाँ टाइम मिलेगो ना, वहाँ चाय पी लांगा अपन, तो ले चल तू तो। हाँ चलो चलो, लेट हो रिये हैं यार। अरे भैया, भैया, मैं भी चलूं इंदौर। अरे नाना, थारे काल इसलांगा यार, थारे मालम नी, अपनी गाड़ी उसे ही खराब है और कदी रास्ता में बंद हो गई तो अपनी बेला पड़ जाएगी यार। और नाना सुन तो, कदी अपने तीन के देख के पुलिस वाला ने रोक लियो तो चालान बना देगा और 2-3 हजार रुपए की फालतू में पुज जाएगी अपनी। हाँ भैया, लेकिन म्हारे लिए वो तुम घणी सारी गुलाब जामुन लेके आजो। ठीक ठीक, थारा लिए घणी सारी गुलाब जामुन ले आएंगा हो। ले चल चल, कर स्टार्ट यार गाड़ी। अरे कई करे यार। हो गई, हो गई। चला। अरे भैया, हमें इंदौर जाना है यार। अरे तो भैया जाओ ना, ऐसे बताते बताते जाओगा तो तुमको रात हो जाएगी। अरे भैया, मेरा पूछने का मतलब ये है कि ये रास्ता इंदौर जाएगा कि नहीं जाएगा? अरे भैया, ये रास्ता इंदौर नहीं जाएगा, इस रास्ते पे तुम्हें खुद चल के जाना पड़ेगा। अरे तेरी, अरे की जितेन तरह। भाई, मारो मत, मारो मत, मैं पूछता हूँ। अरे भाई, भैया का कहने का मतलब है कि ये इंदौर कहाँ पड़ेगा? अरे तो भैया, ऐसा पूछो ना यार। जितेन भाई, देखो, ऐसे पूछते है रास्ता, अब बताएगा, बता, बता भाई। अरे भैया, इंदौर मध्य प्रदेश में पड़ेगा। अरे बेटा, हमारा कहने का मतलब ये है कि हमें इंदौर जाना है एक शादी में। अरे तो जाओ ना, मेरे से क्यों परमिशन ले रहे हो? क्या मैं तुम्हारा बाप हूँ? अरे तेरे। अरे जितेन भाई, जितेन भाई, मारो मत यार, इसको मारेंगे तो गांव वाले अपने को मारेंगे। बैठो जल्दी, चलो, भाग चलते। चल चल। अरे अजय, कैसे कैसे लोग हैं यार, आज तो उसको खूब मारता मैं। अरे जितेन भाई, अपन लड़ाई करने थोड़ी आए हैं, अपन शादी में जाने के लिए आए हैं यार, छोड़ो सब बात। जितेन भैया, अपन आ तो गया है, पर इनसे भैया से पूछ ले यार कि पिंटू भैया घर कहाँ है। हाँ, पूछ ले यार। क्यों भैया, वो पिंटू भैया का घर कहाँ है जिनका यहाँ की जगह शादी है आज? उनको घर सामने वाली गली में है। ऐसो करो, गाड़ी यहीं रख जाओ, गाड़ी वहां तक नहीं जाएगी। हाँ हो भैया, लो जितेन भाई, गाड़ी यहीं रख दा अपन। अरे जितेन भाई, यही है कार्यक्रम यो। अरे वाह यार अजय, म्हारे बहुत जोर से भूख लग री है यार, अपन है नी जाते से रोटी खा लांगा पहला। अरे जितेन भाई, ऐसे कैसे रोटी खा लांगा चलते से ही? वहाँ की जगह सब वीडियो बनाने वाला आया है, उनसे मिलनो भी तो पड़ेगो। राजू सेठ आया, गोपाल दा आया, जोनी नुकुम आया है, ये सब क्रिएटर होन वीडियो बनावा वाला आया है, उनसे मिलांगा, ओका बाद रोटी खाएंगा। अच्छा, पहला सबसे मिलना पड़ेगो, ओका बाद रोटी खाएंगा। हाव भैया, चल पहला मिलना उनसे जल्दी जल्दी। हाँ चलो चलो, जल्दी चलो। यही देखो, ये गोपाल दादा, राजू सेठ। क्यों रे, तम तो इतनी लेट है, थोड़ा जल्दी आनो थो नी? अरे राजू भैया, गोपाल दादा, तमे कई बताए, हमें तो उन्हें गाड़ी ने परेशान करके रख देना तुम, जे में हम लेट हो गया यार। अरे ना ना ना, वा गाड़ी बदली दो, नी तो आज तो भूखा ज मरिया है, कहीं ठोकाई जाओगा तो यूं ज मरी जाओगा। अरे हाँ हाँ गोपाल दा, गहूँ बेच के बस गाड़ी बदलांगे सरी। हम थोड़ा जाए, लेट पहला से हो गया है हम नी। हाँ, हाँ, आराम से जाजो। और जितेन भैया, ये जोनी भैया, जोनी नुकुम, ये घड़ी घड़ी जानवर जानवर के है नी वीडियो में। ये। जानवर है कई तू? या मांडवा में आयो हूँ। ऐसो जे तो इज्जत खराब कराओगो कई। और ये भैया मनोज पटेल, ये राहुल भैया, ये विनोद भैया। अरे अजय, होगो सबसे मिलनो यार, म्हारे भूख लग री। चल यार, रोटी खाएंगा। लगता बिना गाँव यार, यहाँ की जगह सबका सामने की बेइज्जती करवावा की, और थोड़ा बहुत बचा उनसे मिलना, फिर खाएंगा रोटी। और ये भैया गबरू महाराज वीडियो बनाए हैं। अरे वाह यार, गबरू महाराज। और ये राहुल भैया। राहुल भैया, अरे अजय बस चला यार, अबे भूख लग री है यार। अरे थोड़ी देर और रुक जाओ यार, इनसे तो मिल लो। और ये बिट्टू भैया इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाए हैं। अच्छा बिट्टू भैया। हाँ, और ये भैया भी वीडियो बनाए है, ये भी। और ये भैया विशाल भैया, ये भी वीडियो बनाए है। विशाल भैया, और विशाल भैया। ये भैया वीडियो बनाए है इंस्टाग्राम पे। वाह ये यार। कॉमेडी बाबा। अरे बाबा जी, इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाए है ये भी। बाबा जी। आशीर्वाद बना रहे बेटा। तो रे अजय, ये सही में बाबा जी है रे कई? अरे बाबा नी है यार, वो तो इंस्टाग्राम पे वीडियो बनाए हैं, तो इंस्टाग्राम पे उनकी आईडी है कॉमेडी बाबा। अच्छा। हाँ। अरे अजय, ले चल ना रोटी खा ला यार, भूख लग री म्हारे यार। अरे हाँ, बस अब पिंटू भैया से मिलके हम रोटी खाएं सरी। हाँ यार। ए पिंटू भैया, अरे पिंटू भैया, आ गया हम। और है नी, यहाँ की जगह सब मिले हमें, राजू सेठ भी आया था, गोपाल दा भी आया था, सब वीडियो बनावा वाला से मिले आए हम। हाँ, आया था नी, सब खा पी के चला गया है तो। तो पिंटू भैया, किनंग जिमा रिया, जिमा दो यार, हमारे भूख लग री बहुत जोर से। भूख लग री? अरे भैया, अब बर्तन ही धुल गया, खानो वानो खतम हो गयो और तम इतनी लेट आया यार। अरे बाप रे। अब कई जितेन भैया, अब घरे चल के खाएंगा रोटी, चलो। अरे दादा, घर चल के कहाँ खाएगा, म्हारे कहीं की होटल पे खड़ा जे तू। घर कितनी दूर है मालम है, मारेगो के म्हारे। अरे कां जाओ है दोई का दोई, राजू सेठ, गोपाल दा दोई शादी में आया था, 1-1 हजार रुपए दे के गया है। चलो खैर, उनने तो रोटी खाई तो उनने 1000 रुपए दिया, तमने रोटी नी खाई, 500-500 दे के जाओ। हैं? हाओ भैया, लो ही 500 रुपया। लो 500 रुपया ही। अजय, खायो पियो कई नी और गिलास तोड़ियो 12 आना।